ସବକୁ ମୋର୍ ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର। ହାପି ନୂଆଖାଇ ସମସ୍ତ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ। ସକାଲୁ ସକାଲୁ ଉଠିକରି ସବୁ କାମ୍ ବୁତା ସାରିକରି ଇଟା ମୁଇଁ ଯାଇଥିଲି ମୋର୍ କାକି ଘରନିକେ। ସଭେ ଗୁଟେ ନ ନୂଆ ଖାଏସୁଁ ତ ଯାଉନ୍ ସାର୍ ମୁଇଁ ମୁଗ୍ ଭାଜିଲି। ଭଲ୍ ସେ ମୁଗ୍‌କେ ବାଛି ଦେଲୁଁ, ବହୁତ୍‌ଟେ ଗୁଡ଼ି ଥିଲା। ଇଟା ନେହା ଆଉ ମୁଇଁ ବାଛୁଛୁଁ। ଗୁଡ଼ି ଥିଲେ ଦାଏଲ୍ ଖାଇ ନାଇଁ। ଆଜି ଏତେ କାମ୍ ଥିଲା ଯେ ଏତେ କାମ୍ ନାଇଁ କହବ ରା, ବହୁତ୍ କାମ୍ ଥିଲା। ମୁଇଁ ମୋର୍ ନିଜର୍ ଭିଡିଓ ଟିକେ ବି ମୁଇଁ ବନେଇ ନାଇଁ ପାରଲି। ଇଟା ମୋବାଇଲ୍ ଦେଇ ଦେଇଥାଏଁ କି ଭିଡିଓ ଟିକେ ବନାବ ବୋଲିକରି। ସବକୁ ମୋବାଇଲ୍ ଦେଇ ଦେଇଥାଏଁ ଆର୍ ସବକୁ କହେଲି, ଯିଏ ଯେନ୍ତା ଭିଡିଓ ପାରବ ବନାବ ବୋଲି। ଆଉ ଇଟା ବନେଇ ବୁନା କରି ମୁଇଁ ଇଟା ରାତି ଏଡିଟିଂ କରୁଛେଁ। ଆଉ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରି ଯାଇଥିଲାନ, ଭାତ୍, ଦାଏଲ୍, ତରକାରୀ ରାନ୍ଧି ସାରିଥିଲୁନ। ଇଟା ମୋର୍ କାକି ଆନ୍, ଇମାନେ ବନାସନ୍ ପିଠା ଆଉ ପାଇସ୍। ଇଟା ବଡ଼୍ କାକି ଆଉ ସାନ୍ କାକି, ଦୁଇଟା କାକି ଅଛନ୍ ମୋର୍। ଆଉ ମୋର୍ ଶାଶୁ ମା ଅଛନ୍, ଯେମାନେ କି ଦୁଇକନ ବଡ଼୍। ପିଠା ପନା ବନେଇ ସାରଲେ ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ, ମାଛ ଆନଲେ ମୋର୍ କକା ଘରେ। ଆଉ ମାଛ ଇଟା କାଟି କୁଟା କରି ରଖିଦେଇଛନ୍। ଇନ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ଇଟା ବସଉଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ତରକାରୀ ଇଟା ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଭିଡିଓ ବନେଇଥିଲି। ତରକାରୀ ଇଟା ମୁଇଁ ରାନ୍ଧୁଥିଲି। ବନ୍ଧାକୋବି, ଆଲୁ, ଝୁନଗା ଆଉ ବାଇଗନ୍, ସାରୁ ଯାହା ମିଲଲା ସବୁ ତରକାରୀ ପୁରା ମିକ୍ସ ଭେଜ୍ ହେଇଗଲା। ତାପରେ ଇଟା ମୋର୍ କକା ଆନ୍, ସାନ୍ କକା, ନେହାର ବାପା ଆନ୍। ଆଉ ଏମାନେ ମାଛ ଛାନବେ ବେଲେ ଇଟା ମାଛ ଥି ସେ ଗୁଣ୍ ମାନେ ମିଶଉଛନ୍, ଆରାରୁଟ୍ ଗୁଣ୍ ମାନେ ମିଶେଇକରି ଭାଜିବେ। ନୁନ୍ ଟିକେ ଆନ, କାହିଁ ଗଲା ବୋଇଲେ ବେଲେ ଇଟା ନୁନ୍‌ଟା ମୁଇଁ ନେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ମାଛ ଭାଜଲା ବେଲେ ଭିଡିଓ ଦେଖାମି। ଏତେ କାମ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ୍ ବି ମୋର୍ ଚେହେରା ଟିକେ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ଭିଡିଓରେ, ବହୁତ୍ କାମ୍ ଥିଲା। ସବୁ ଆଡ଼ର୍ କାମ୍, ଏ କାକା ଘରନ ରାନ୍ଧୁଛୁଁ, ଫିର୍ ସିଆଡ଼େ କାକା ଘରନ ରାନ୍ଧୁଛୁଁ। ବେଲେ ଆମେ ତିନିଟା ଭାଇ ବେଲେ ସେ ତାକର୍ ଘର୍ ଅଲଗା ଅଛେ ଆଉ ଇ ତାକର୍ ଘର୍ ଅଲଗା ଅଛେ। ତ ଇନ ବି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହଉଥିଲା ଆର୍ ସେନ ବି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ହଉଥିଲା। ସଭେ ନୂଆଖାଇ କେନ୍ତା ଖାଇଲ ଯେ କମେଣ୍ଟରେ ନିଶ୍ଚୟ ବତାବ। ଆଉ କିଏ କେତେ ଦୂରେ ଥିଲେ ବି, ଯିଏ ଯେତେ ଦୂରେ ଥିଲେ ବି ସେ ଆଏସି ନିଜର୍ ଘରକେ ନୂଆଖାଇକେ ଖାସ୍। ଇଟା ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଗୁଟେ ସବୁଥିରୁ ବଡ଼୍ ତିହାର୍ ବେଲେ ନୂଆଖାଇ ଆଏ। ଆଉ ଇଟା ଆସିଯାଇଥିଲା ଝାଙ୍କର୍ ନୂଆ ଚରା ଦେବାର୍ ଲାଗି, ତ ଇଟା ତାର୍ ଲାଗି ରଖା ହେଇଥିଲା ଚାଉଲ୍, ମାଖନ୍, ବାଇଗନ୍ ଆଉ 20-30 ଟଙ୍କା ରଖା ହେଇଥିଲା, ଯେନ୍‌ଟା କି ଝାଙ୍କର୍ ନୂଆ ଚରା ଦେଇକରି ଇଟା ପଏସା ନେସି। ଆଉ ଇଟା ମାଛ ଛାନୁଥିଲେ ମୋର୍ କକା ଘରେ, ଭିଡିଓ ଟିକେ ବନେଇ ପକାଲି। ମାଛ ପୁରା ଲାଲ୍ ଜର୍ ଜର୍ କରି ଛାନିଦେବେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଜ୍ ମାଛ ତୁନ୍ ଖାଇଲି ଯେ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା, ମୋର୍ କକା ଘରେ ରାନ୍ଧିଥିଲେ। ଆଉ ଇଟା ବାବୁ ଛୁଆକେ ଗୁଧେଇ ଦେଲି ଆଉ ତାର୍ ନୂଆ ସାର୍ଟ ପେଣ୍ଟ ପିନ୍ଧେଇ ଦେଲି। ନୂଆଖାଇକେ ସଭେ ନୂଆଟା ମାନେ ପିନ୍ଧିଛନ୍ ବୋଲି ଫେର୍ ଦେଖଲା ଆଉ ଇତାର୍ ଲାଗି ଫେର୍ ଘିନି ଦେଇଥିଲି। ବେଲେ ତାର୍‌ଟା ତାହାକେ ନାଇଁ ପିନ୍ଧେଇ ଦେନ, ପଛେ ପିନ୍ଧାମି ଇଆଡ଼େ ସେ। ତାପରେ ଇଟା ଗୁପଚୁପ୍ ବାଲା ପଲେଇ ଯାଇଥିଲା, ଯେନ୍‌ଟା କି ମୁଇଁ, ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ, ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି ଆଉ ମୋର୍ ପୁଅ ଗୁପଚୁପ୍ ଖାଇଲୁଁ। ଇଟା ନାଇଁ କହେବ ଯେ ପୂଜା ପାଠ୍ କରୁଛ ଆର୍ ଖାଉଛ କାଁ ଆଘୋ ବୋଲି। ତ ପୂଜା ପାଠ୍‌ଟା କରସନ୍ ମୋର୍ କାକି ଘରେ, ସେମାନେ ପୂଜା କରସନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରସି ଖାଲି, ଆଉ ଯେନ୍‌ଟା କାମ୍ ଥିସି ସେଟା କରସି। ତାମାନେ ବଡ଼୍ ବଡ଼ଖା ଅଛନ୍ ଆଉ ମୁଇଁ କାଣା କରମି ପୂଜା ପାଠ୍? ତ ଗୁପଚୁପ୍ ଖାଇ ଖୁଆ ସାଇଲୁଁ ଆମର୍ ଘରେ ହେନ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଆସଲୁଁ ବେଲେ ଇଟା ମୋର୍ କାକା ପୂଜା କରୁଛନ୍। ଆମର୍ ତିନ୍ ଜାଗା ପୂଜା କରସନ୍, ଗୁଟେ ଇ ଜାଗାରେ ପୂଜା କରସନ୍ ଆଉ ଗୁଟେ ଘର୍ ଭିତରେ, ଆଉ ଇଟା ଡେବ୍ରି ହାତେ ପୂଜା କରସନ୍। ଇଟା ଗୁଟେ କମେଣ୍ଟରେ କହେବ ତମର୍ ଆଡ଼େ କରସନ୍ କି ନାଇଁ ଯେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଜାଗା ଇଟା ଘର୍ ଭିତରେ କରସନ୍ ପୂଜା। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ କକା, ବଡ଼୍ କକା। ତ ଏମାନେ ସବୁଦିନ ଇଟା ପୂଜା କରସନ୍, ଯେତେ ଥର ବି ନୂଆଖାଇ ହେଇଛେ ଏମାନେ ହିଁ ପୂଜା କରସନ୍ ସବୁ। ଆଉ ମୋର୍ କାକି ଘରେ ପୂଜା କରସନ୍ ଘରେ। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ରାନ୍ଧିଥିଲି ଦାଏଲ୍, ଭାତ୍, ତରକାରୀ, ମାଛ, ଅଣ୍ଡା, ଖିରି, ପୁରୀ। ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଯେନ୍ତା ସଲା କି ସଭେ ଖାଏମୁ ଖାଏମୁ ବଢ଼ ବଢ଼ ବୋଇଲେ ବେଲେ ଇଟା ସବକୁ ଦେଇଦେଲି ଖାଏବାର୍‌କେ। ମୁଇଁ ଆର୍ ମୋର୍ କାକି ଦୁହି ଜଣ ଇଟା ବଢ଼େଇ ଲାଗୁଥିଲୁ, ସମସ୍ତେ ବସିଦେଲେ। ଆମର୍ ବହୁତ୍ ବଡ଼ଟେ ପରିବାର୍ ଆଏ, କମେଣ୍ଟରେ ବତାବ, ମୁଇଁ ସବକୁ ଦେଖାମି। ଯାହା ଯାହାକେ ବି ଜାନବାର୍ ଥିବା ମତେ କମେଣ୍ଟରେ କହେବ ବେଲେ ମୁଇଁ ସବକୁ ଦେଖାମି, ଚିହ୍ନାମି, କିଏ କିଏ କେନ୍ତା କେନ୍ତା। ସବକିରର୍ ଖାନା ସବକୁ ଦିଆ ହେଲାନ, ଆଉ ଜଣେ ଦୁଇ ଜଣ ବାକି ଅଛନ୍, ହାତ୍ ହୁତା ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଆଉଛନ୍। ତାକର୍‌ଟା ବଢ଼ା ହେଇଛେ, ଆଏଲେ ଖାଏବେ। ଆଉ ଆଜିର୍ ଆମର୍ ଆଇଟମ୍ ଦେଖ, ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଥରେ, ଦାଏଲ୍, ତରକାରୀ, ମାଛ, ଖିରି, ପୁରୀ, ପିଠା ଆଉ ଅଣ୍ଡା। ସଭେ ଇଟା ଖାଉଛନ୍। ମୋର୍ ବଡ଼୍ କକା ଘରେ ଇଆଡ଼େ ବସିଛନ୍, ତାକର୍ ଯୁଡ଼େ ପୁଅ ବସିଛନ୍, ମୋର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ବସିଛନ୍। ଦେଖ, ଇଟା ମୋର୍ ବଡ଼୍ କକା କାକି ଆନ୍, ଇମାନେ ପୂଜା ପାଠ୍ କରସନ୍। ସବକୁ ମୋର୍ ଫେର୍ ଥରେ ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର୍। ଫେର୍ ଭେଟମା କାଲିରର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍‌ରେ। तब तक के लिए ବାଏ ବାଏ। ଲାଇକ୍‌ଟେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ।